A mɔ eju yɛ mɔ Paul Hounkpè ju eju bi ɖo. A mɔ ɖɔ mɔ ɖɔ xojlawema lɛ wa mi de to afɔnu egbe lɛ din, mɔ mi na se to mi na le. Egbe ba yi azan 14tɔ Lidosun ko efo 26tɔ emitɔn titi tɔn, bɔ a mɔ ɖɔ Béninois Libéré wɛ wa libéré onu e di mɔ, bo ɖɔ mɔ ɖɔ CENA ɖɔ xo din, bɔ mɛ tɔn ta mi ko nywɛ, mɛ sɔ jayi mi ko nywɛ, bɔ a na yɔnɛn ɖɔ mɔ ɖɔ Wadagni wɛ nyi togan yɔyɔ ɖe na nɔ mi nu to otin mɔ. Bɔ Béninois Libéré ɖɔ mɔ ɖɔ ogan etɔn e ɖu nukpo nukpo wɛ mɔ. Bɔ mi na yɔnɛn ɖɔ Le Meilleur wɔ wa ɖɔ mɔ ɖɔ emi na de meilleur lɛ tɔn to onu e nyi oto lɛ mɛ. Bɔ a mɔ ɖɔ mɔ ɖɔ e ɖɔ to gbɛtɔ 100 ji, gbɛtɔ 50 jɛji wɛ nyi mɛ ɖe tɔn bo yi ɖe vo lɛ mɔ. Bɔ a na yɔnɛn ɖɔ mɔ ɖɔ to mɛ 100 ji, gbɛtɔ 94 jɛji wɛ ze ogbe na e nyi Wadagni kodo Talata ko, bɔ gbɛtɔ atɔn klo ŋu ɖe kujan wɛ ze ogbe na e nyi Paul Hounkpè mɔ. Bɔ Fraternité wɔ wa ɖɔ fraternellement din wɛ CENA wa, mi wa li lɛ kpannukɔn CENA din mɔ. Bɔ Paul Hounkpè din, fi e ɖe din lɔ, e ko yi gbe na ayijijɛ ewɔsu kpakpa tɔn. Bɔ Matinal wɔ wa fɔn afɔn din wa ɖɔ na mi ɖɔ mɔ ɖɔ Romuald Wadagni wɔ ye ze ɖo bo yi na otogan, gbɛtɔ 94 wɛ ze owema na wɔ to gbɛtɔ 100 ji. Bɔ Décryptage Info wɔsu wa décrypter bɔ a mɔ ɖɔ mɔ ɖɔ Romuald Wadagni din lɔ wɔ, mɛ ɖe kpe gbogbo tɔn lɛ lɔ wɛ nyi nu ɖe ɖeji tawun bɔ e ɖe Romuald Wadagni do fi ɖe bɔ e to nukɔn wɛ. La Boussole wɔ wa ɖɔ na mi ɖɔ mɔ ɖɔ Romuald Wadagni lɔ, ɖuɖeji etɔn e nyi ɖuɖeji ɖaxo bɔ ye ma ko mɔ kpɔn. Yovo ɖɔ large victoire wɛ nyi etɔn. Bɔ e nyi L'Informateur wɔ wa mɔ din ɖɔ mɔ ɖɔ Paul Hounkpè lɔ, mɛ ɖe wɛ bɔ e na ze e nyi démocratie mitɔn, e na ze bɔ e na li do tawun, bɔ e wa wa gbogbo wa ɖo din ɖɔ mɔ ɖɔ nu ɖɔ do mɛ gbe do mɛ lɛ e sukpɔ tawun ɖo Wadagni sin otomɛ, bɔ mɛ lɛ to nu ɖɔ de sɔmɔ. Bɔ a na yɔnɛn ɖɔ mɔ ɖɔ kpɔn yawe wɛ e do nɔ kɔ xojlawema to oto mitɔn mɛ, bɔ nyi a ka sɔ na kpɔn le ɖe ɖe akpe kpɔn mi lɔ, a na yɔnɛn ɖɔ mɔ ɖɔ emi na nɔ nɔ madame Atusi gɔnu lɛ ji bɔ vi jra yɛ ɖɔ ni.